कारे छोरा, कारे चमनी को तेल मले नी मले अबे? अरे काकसा, अबे वो चमनी को तेल मले कई? हैं, गया जमाना चमनी का तेल का। ए, लाइटा घणी जई री रे, चमनी लगावा भले। सावे राते अंधारा में पाणी आणी पीवा उठा ने ठोकर लागे के पड़ी करी जाऊं मारो और मारे हाथ पग भांगी जागा। ओ मांगू दा, ओ मांगू दा, लाइट आई री कुड़ा आड़ी? कई लाइट आई री कुड़ा आड़ी वां? अरे अणती तो लाइट नी आवे तो और बढ़िया। अरे 5 बज्या उठी ने मूं बाजरी का क्यारा पावा गयो तो। अरे कम ती कम 25 बार लाइटा बंद वी, मारे तीन क्यारा ही नी पिया। अरे अणती तो आधो घंटो दन लगातार दे देवा ऊ। तो का रे मांगू, अरे भिंडा न तरोया ने काकड़िया वई कि नी वई? अरे काकसा, कई भिंडा न तरोया ने काकड़िया वूं। अरे तीन क्यारा बाजरी का मने बाजरी फूकी मेली 2 दन वई है। अरे कीड़िया मकोड़ा ने सब वणी बाजरी भेरी कर दी है। मोये तो लागे के 2 दन और लागे पीवा में तो बाजरी सीधी उगेगा वो तो। वाह, बई जा या, बीड़ी तमाकू कर ला। इधर गाम की ने कुड़ा की लाइटा सब बेकार की वई। बई जा या, ज्यादा उतावरो मत वे। अरे लाइटा तो घणी कटी री रे, गाम की लाइटा ही कम कटी री कई। अरे आधी राते लाइटा काट ले, क्यां जाओ अबे? चलो, दपोरा तो चलो घर ती बाहर निकली जाओ, लीमड़ा पींदे बई जाओ, पण आधी राते 2 बज्या 3 बज्या क्यां जाओ? अरे 3 बज्या तो मछरी भनन भनन करे, अंधारा में बैठा रहो खाली। ओ प्रभु का भाई जी, रोटा जीमो नी, रोटा कर लिया मने, फिर लेन जावे करे तो अंधारो वे तो। हऊ, उजारा में जिमी लो, फिर सख्तो वक्तो पड़ा रोटा में। ए प्रभु की बाई, जिमी लुआ, थू कई मारे आंगरी करिया करे बार बार। रोटा तो खाणा है, क्या जाणो और दो। ओ, हाल तो पुरानी खानदान और है। अशो कई अंधारो ऊपर पड़ेगो आपणे। ए पीरिया, कारे लाइटा कई ती कटवा लागी अतरी? ए, पेला तो कटती ज कोनी। पोर उनारो तो हऊ लाइटा दीने। एस कई पड़ी हो रे। अरे काकी हुणवा में आई रो के कोयलो कम पड़ियो। जां लाइटा वणे वां कोयलो रियो कोनी। तो कोयला की कमी की वजह ती अतरी फंदा दौड़ वई री। कारे पीरे पेला नी केवायो? दो तगारी कोयलो मूं गोईरे फेंकी नी। ए, कोयलो देता तो घंटा 2 घंटा तो लाइटा बलती आपणे के। ओ बारा, कोयलो खतम हुई गयो तो मो के, गाम में दो चार जणे है, के मी कोयला की बोरिया भरता ना ही भले। खूब कोयला कड़े मां के यां चूल्हा में। अरे काकी, ऊ घर वारो कोयलो कोनी यो। अरे खदाना में ती कड़े पत्थर वारो कोयलो, वणती लाइटा वणे। ऊ कोयलो कम पड़ियो है। ने बोरी दो बोरी ती कई वे। वां तो रेल की गाड़ियां पूरी पूरी खाली वे। 100-100 डब्बा, 200-200 डब्बा रोज खाली वे, वणती वणे लाइटा। ऊ कोयलो कम पड़ियो है। अणती लाइटा कम वणी री तो कम दई रिया है। ओ, हगले बरे, ऊ कोयलो। ए, मूं हमजी आपणे घरे रे, वणे भी तो कोयलो ज के। ओ, अशो है तो कारे ऊ एलिमेटर कई बोले, ऊ लाइटा रोकी ने राखी ले, ने बस लाइटा जावे तो गप देणा के बल्ब चाली जा। ऊ एलिमेटर लियाओ कोनी आपणे? ए, ई तो एलिमेटर लियागा। टेम पे करे ऊ ठंडी हवा फेंकवा वारो पंखो तो लवई नी रियो, 7-8 हजार को आवे ऊ ने ये 15-20 हजार को एलिमेटर लियागा ई। अरे काकी काकसा, वणे एलिमेटर नी के, वणे इन्वेटर के। ओ मारी माता भाई, अतरो महंगो आवे कई एलिमेटर? जद तो आपणे नी लाणो, आपणे तपेगा तो आलो टुवाल मुंडा पे लाखी लांगा, न मछरा खागा तो लुगड़ो ओढ़ी ने हुई जावांगा। ए, लुगड़ा में हवा ही आवे, न मछरी नी खावे। तो कारे मांगू, थारे घरे ऊ एलिमेटर है नी? तो थारे घरे लाइटा जावे ने हुदी बल्ब चमकी जा। तो कारे एक तार लंबो कर ने मारे पंखो चलई दे कोनी। खाली मारे यां पडार में चाल्या करे एक पंखो। वाह काकसा वाह, थाए केता शर्म तो नी आई री। मारे तो मारे घरे दो पंखा चाले ने 1 घंटा बाद तो इन्वर्टर बई जा ने थाके पंखा चलई दूं। अरे, 15 हजार रुपया दिया है मने, जद जईने आयो है। अशो शौक वे तो घरे लगाई लो। ए नाना, नी लगावे तो हूदो नटी जा कोनी। अशो मक्किया जो कई दिई रो मारे ऊपर। 15 हजार खर्च कीधा तो मारे माथे कीधा कई। ओ प्रभु का भाई जी, थी वाता घरा में रही है, ने लेन ही चली गई। हऊ पंखा में रोटो खाई लेता, गई लाइट तो अबे। अबे तो ठेर जिमी लांगा ने हुई जावांगा, जैसे आगा। लाओ अबे, जिमी लो। अरे, मो तो अंधारा में रोटा जिमणा पड़ेगा ने। अबे थी कमेंट करने बताओ। हाँ, थी वीडियो देखवा वाला थाए ही की रो। थाके जिमाओ किधर कई चाली रो है, उजारा में चाली रो कि अंधारा में चाली रो?